Тайӧ вежонӧ Кӧрткерӧс районын кырымаласны медводдза договоръяс, мый серти сиктса войтырлӧн керкаясӧ нюжӧдасны биару. Кык лун мобильнӧй офисъяс кутасны уджавны Визябӧжын, буретш ӧні посёлокӧ нюжӧдӧны трубаяс. Кор сиктса йӧзлӧн керкаясын ӧзъяс лӧз би, тӧдмаліс миян снимайтан котыр. Со тадзи Визябӧжын нюжӧдӧны посёлокса биару трубаяс. Ёна отсалӧ писькӧдчан машина. Сійӧ оз ёна жуглы туйсӧ. Уджъяс кӧсйӧны сигӧртны арӧдзыс. Татчӧс олысьяс ёна нин виччысьӧны лӧз бисӧ. Радует. Хоть не будем баллон спрашивать, кто был. Дерт, миянлы нимкодь, сэсся оз нин ковмы кыскавны баллонъяс, корсьысьны йӧзӧс, кодъяс эськӧ отсаласны сійӧс пыртны керкаӧ. Сӧмын жугыль лоис, кор висьталісны биару дорӧ йитчӧмысь донсӧ. Уна сьӧм ковмас видзны. Биару трубасӧ нюжӧдасны керка йӧрӧдз, а сэсся йӧзлы ковмас мынтысьны ас зептысь. Колӧ ньӧбны оборудование да ставсӧ сувтӧдны. А таысь специалистъяс шӧркодя корӧны 200 сюрс шайт. Во-первых, как всегда, это финансовый вопрос. Абу на гӧгӧрвоана, мыйтӧм сьӧм ковмас видзны, миян семья оз весиг тӧд, колӧ оз миянлы татшӧм дона биаруыс. Коми дась бергӧдны рӧскодъяслысь юкӧнсӧ. Кольӧм восянь регион сетӧ 100 сюрс шайт. Личӧдсӧ вермасны босьтны ӧткӧн олысь пенсионер, челядьӧс быдтысь сиктса семья да гӧля олысь семья, вермытӧм, том специалист да спецоперацияӧ пырӧдчысьяс. Республика зільӧ паськӧдны та кокньӧдсӧ унджык войтыр вылӧ. А сикт-посёлокъясын трубаяс нюжӧдӧм серти кызвын рӧскодсӧ ас вылас босьтӧ биаруӧн могмӧдан компания. Та вӧсна регион да районъяс видзӧны этшаджык сьӧм, а уджыс ёна ӧддзис. Сейчас у нас взаимодействие идёт следующее, то есть... Ми юклім ӧта-мӧд костын став уджсӧ. Республика да муниципалитетъяс дасьтӧны му участокъяс серти став колана документсӧ да видзӧдӧны, кыті позяс нюжӧдны трубасӧ. А миян компания дасьтӧ проект да ставсӧ стрӧитӧ. Дерт, муниципалитетъяслы нӧшта колӧ ставсӧ гӧгӧрвоӧдны сиктса войтырлы. 54 километр кузьта газопровод ёна нин виччысисны вит сикт-посёлокын олысьяс. Тайӧ Сыктывкар бердса Сьӧдкыркӧтш да Льӧмъю, Кӧрткерӧс районса Визябӧж, Додз да ачыс Кӧрткерӧс. А тайӧ матӧ 2000 керка да квайт котельнӧй.